Kāiga ʻe fakatahi pea mo mātou ʻi te afiafi, ʻe fakaʻapaʻapa atu, mālō takotou kātaki. Ki te felāveʻi talanoa ʻa tātou kāiga ki te vāhaʻa foʻou ʻaeni, ʻe tou palalau tāfito ai kia nātou ʻanatou kau peʻe tāfito pe ki te maʻuhiga ʻo takita tāpiki ki he kautahi fakalotu, ki tokita maʻuli tokotahi ʻi loto fale peʻe ʻi te fakatahi. ʻAeni neʻe fakaafe mai ki ai ia te faʻē ʻaeni ko Malia Mekene Manuopuava, ko te pule lahi foki ʻaia ʻo te kautahi ʻaeni ʻo te Lesio ʻo Malia ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna. ʻE hoki muli anai hatatou palalau pea mo te faʻē ʻaeni, kaʻe fakaafe atu koutou ke tou fakatahi ki Hahake ki te kumi logo ʻa Niletesi Mavaetau ki te tamai ʻaeni ko Lutoviko Fiafialoto, ke ina fakahāhā atu ia tana ia faʻahiga gāueʻi ia te kiʻi koloa fakaafeā ʻaeni ʻa tātou mai te ʻu kui, ia te lolo. ʻE fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō tatou kātaki. Koloa fakaafeā, koloa fakafenua, ko te fakatahi ʻaia ʻa tātou ʻi te talanoa ʻo te ʻaho ʻaeni. Te lolo fakaʻuvea, ʻe feafeaʻi tona teuteuʻi, ʻona fakaʻaogaʻiʻaga, ʻe au palalau nei ki ai pea mo Lutoviko Fiafialoto. Lutoviko, mālō pe ia siʻau kātaki pea mo te toe maʻu pe ʻo te ʻaho foʻou. ʻIo foki, mālō Niletesi siʻi maʻuli pea mo te kātaki. ʻE ʻi ai te faiva ʻe nofo mo koe ʻi te teuteuʻi ʻo te lolo magoni ʻa tātou, te lolo ʻUvea. Koia ʻaeni kua au fakaʻau mai ʻi te ʻaho ʻaeni, ke ke fakahāhā mai Lutoviko ia te ʻu kiʻi tekenike ʻa koe. Koteā lā ia te ʻu koga ʻe ke fakaʻaogaʻi ki te teuteuʻi ʻo te kiʻi lolo magoni ʻaia? Ko te ʻu kiʻi koga ʻe teuteuʻi ki te lolo fakatātou. ʻUluaki pe, ke maʻu hau kakala feʻauga ʻae fakatātou, ko te kasiahi. Ko te moʻi kasiahi leva ʻaeni ʻe kumi ki te fai ʻo te lolo. Age kua ko keli te fuʻu meʻa ia. Tona lā ʻae ʻu kiʻi aka kua lelei ʻosi pe ia. Ia. ʻOsi pe te kiʻi koga ʻaena, Viko. Ko te ifiifi. ʻE Viko, ko taku foki ʻe hoki sio ki te fuʻu ifiifi. Ko tona ʻuhiga lā kua tahitahiga ʻi te ʻu ʻapi. ʻE feafeaʻi ia te faigaʻi ke maʻuli ia te fuʻu ʻakau ʻaeni? Ko te foʻi fua pe ʻe tonu ke tuku ke homo, pe ʻe feala he tuʻusi hona vaʻa ʻo tō? Ia Tesi, ko gale vaʻa ia, mole feala hona vaʻa ke tuʻusi ʻo tō. Siʻona pe foʻi fua ka tō ki lalo ʻo tuku fualoa, pea homo. Pea koia pe ʻae ke tonu ke ke toe hiki ʻo ʻave ʻo tō ʻi he faʻahi pe ke loto ke toe ʻave ʻo tō ki ai. Ko te maile. Ia. Hagē lā ko te fuʻu maile ʻaeni Viko, ʻe feala ia tona fakaʻaogaʻi ki te lolo ʻa koulua, pe ʻe tonu muʻa ia ke tuku ke toe lahi age? Niletesi, ʻe tonu muʻa ke tuku te kiʻi fuʻu maile ke lahilahi ake. ʻI te ʻu fuʻu maile ko ke tuku ʻi te faʻahi gāʻuta, koia ʻae tau taʻaga pe ʻo fai ʻaki te kiʻi lolo. Kaʻe kua ʻaoga pe foki ia, he feala pe ke fasi tona ʻu kiʻi vaʻa ʻo vakuvaku mo fai te lolo. ʻE au sio foki ia lā mo te fua pea mo te matalaʻi ʻakau ʻo te maile, neʻe heʻeki fakaʻaogaʻi foki lā ia ki he koga ʻi te ʻu. Oh, ko te faʻahi ʻaeni Letesi neʻe heʻeki au sio foki kua fakaʻaogaʻi te ʻu fua mo te. Mo tona ʻu fisi. Mo tona ʻu fisi. Tana ia he tahi ʻu iloilo ʻe fakaʻaogaʻi ia nātou ki te koga ʻaeni ki te fai lolo. Ko te mohokoi. Ko te ʻu kakala pe ʻaia Niletesi ʻe au fakaʻaogaʻi mokā fai haku kiʻi lolo fakatātou. Koʻena kua mahino mai Lutoviko ia te ʻu koga ʻe ke fakaʻaogaʻi koe moʻo teuteuʻi ia te kiʻi lolo fakatātou, ʻe feafeaʻi leva ia tona kamataʻaga? ʻE ke ʻalu muʻa ʻo teuteuʻi mai tau kasiahi, pea ke ʻalu fufulu mai te tai, pea ke haʻu ʻo talaʻa. Pea ke ʻalu ʻaumai tau ifiifi ʻo taʻaga, ʻo toʻotoʻo ʻona kakano ʻo talaʻa. Pea ke ʻalu taʻaga mai te kauʻi maile ʻo vaku, pea ke ʻaumai te maile ʻae hako ʻo kuluki te ga ʻo toe talaʻa. Ko te ʻu koga fuli ʻaia ʻe ke fai ʻaki te laʻā ke moamoa lelei. Pea ke tuki leva te kasiahi, ʻo nātou fakatahi tuki mo te ifiifi, ʻo fakatahiʻi leva mo te maile, ʻo vaku mo te maile ke, pea ke ʻaumai leva ʻaia, ʻo vau tau niu. Pea mole hoko vau foki te niu, te niu matuʻu. ʻE ʻi ai te niu matuʻu, ʻe ke fahi ake, ʻe ui e te kau mātuʻa ʻi te ʻu temi ʻae, ʻe matavalivali. Pea ʻi ai mo te niu matuʻu, ʻe ke foa ake, ʻe hagē tona kakano ʻe toutou, ʻe mātoutou. Io. Pea ko te niu feafeaʻi lā ia ʻe ke fakaʻaogaʻi e koe Viko, ki te teuteuʻi ʻo te lolo? Ko te niu ʻaē, ʻe ke foa ake koe, ʻe kehe pē tona kakano. Pea ʻe ke vau atu koe, ʻe hagē pē tona maeve, ʻe mōmoa. Pea ki te ʻu niu ia ʻaē au ui atu ʻe ko te matavalivali pē kano toutou tona kakano. ʻE ke vaku atu koe, ʻe hagē ia huhuʻa tona tona niu. Io, tona niu. Ko tona lā ʻuhiga mole ʻaoga ia. Mole ʻaoga ia ki te fai ʻo te lolo fakatātou. Toe feiā pea mo te faʻahi ʻaenī ʻo te mohokoi Lutoviko, hau sio age hagē neʻe tālaʻā pe neʻe tuku pē ia ʻi fale ke mae. Siʻi koga leva ʻaē te mohokoi, ʻe ke ʻalu ʻo toli mai, ʻo ʻaumai ʻo toe fakalaʻā. Ke ʻai hana kiʻi moamoa, pea fai ʻaki leva siʻau lolo. Fakatahi pea mo te maile, mo te kasiahi pea mo te ifiifi. ʻE au sio age Lutoviko ko te ʻu kiʻi foʻi moto, te ʻu kiʻi matalaʻi mohokoi ʻaē kei liliki ʻosi, ʻe toe feala pē ia te fakaʻaogaʻi ʻo te ʻu matalaʻi mohokoi ʻaē kua lalahi, hagē lā kua legalega? ʻE fakaʻaogaʻi fuli pē ia. Kaʻe tonu leva te mohokoi ʻaia kua momoho, ke ʻaumai ʻo tālaʻā ke moamoa lelei ʻosi. Io. He hagē foki ia ka ke ʻai fenāʻi koe, he kiʻi faʻa moamoa lelei. Pea ʻe feala leva ia ke ʻi ai he koga ia ʻe hoko ki tau lolo ʻaē. Io, mole kei lelei leva ia. Pea mole kei magoni. Mole kei magoni leva ia. Koia ʻe tonu ai ke tālaʻā koe ke moamoa lelei. Ko te maile ʻaenī neʻe koulua haga ʻaē neʻe ke ui mai neʻe tālaʻā pea ʻosi pea vau leva ia. Io. Ia, ia, nī le tēsī. Siʻi maile ʻaia kua, ʻe tou ui foki kua matuʻa. Matuʻa. Koia kāiga, ko tātou ko te kamata ia te teuteuʻi ʻo te kiʻi lolo magoni foki ʻaenī ʻa Lutoviko Fiafialoto, ʻe maʻuli ia ʻi te kiʻi potu fenua ʻaē ko Afala mokomoko ʻaupitō. ʻE au haga pē anai ʻo natu, kaʻe ko ia pē anai ʻe na haga ʻo fakafuafua mai ia te ʻu koga ʻe tonu ke ʻai ki te pā. Lutoviko, koia au sio age ko te kiʻi moʻi maile ʻe tuku ʻi te pā, koteā ia te koga ʻe hoa mai ki ai? Ko te koga leva ʻe hoa atu ki ai, ko te kiʻi moʻi kasiahi, pea mo te kiʻi ifiifi kua ʻosi tuki fakatahi. Ia. Pea ko pele vau fakatahi ʻi fēnei? Fakatahi ʻi feiā. Ia, ko ʻenī kua toka lelei pē. Toka lelei. Koteā ia te koga ʻe hoa mai ki ai? Ko te koga leva ʻe hoa atu ki ai, ko te kiʻi moʻi mohokoi. Io. Ko ʻenī kua toka lelei Lutoviko, koteā te koga ʻe kei toe mai ki ai? Ko te koga leva kei toe ki ai, ia, ko te kiʻi moʻi hua niu. Ko te niu ʻa tāua Viko ʻe ʻai taufua peʻe feala ʻe ʻai hana kiʻi moʻi vai? Ko te koga ʻaenī, nī le tēsī, ʻe ʻai taufua pē te niu ki te fai ʻo te lolo. Ko te koga ʻaia neʻe tauhi mai pē talu mai te kui. ʻE tauhi mai pē siʻi ʻu kui, hoko atu ki te ʻu mātuʻa, ko ʻenī mo tātou ʻaenī ko te ʻu fānau, kei tou tauhi ai pē. ʻE tonu Lutoviko ke lahi ia tau moʻi niu ʻaē ke ʻai ki tau lolo, peʻe ke fakafuafua pē ki te ʻu kiʻi koga ʻaenī kua ke ʻai ʻi te pā? Koga ʻaenī le tēsī, ʻe fakafuafua pē ki siʻi kiʻi koga kua ʻai ki te pā, mole ʻamata na faʻa lahi fau. Leaga pē ia tona fakafeʻauga. Fakafeʻauga ake lā ʻaena ke moamoa, ke Kae kā fai atu lā, Lutoviko, hagē lā neʻe kua lahi fau leva te ʻai ʻo te niu, ʻe feala pē ke fakaʻaogaʻi ia te lolo ʻaia peʻe feala ia ke ui kua ʻalu noa leva siʻi lolo ʻaē neʻe teuteuʻi? Ko ʻeni, Niletesi, kā lahi fau, ʻe tonu leva ia ke ke mai koe he tahi pā ke huhua ia ki ai, ke talaʻā ia, ke hei. Kae ke toe talaʻā koe siʻi lolo mo te kiʻi moʻi niu ʻe tuku ai. ʻIo. Tae lelei, mole feala ke tō noa he koga. Kae ke fai mo tou loto kātoa pē ʻaē. Mole tō noa he koga, Niletesi. Kā tokalelei pē ia te moʻi niu ʻaē ke sio, Lutoviko, ʻaē kua feʻauga pē mo te kiʻi lolo ʻaenī ʻa tāua kua teuteuʻi, koteā leva ia te koga ʻe hoko atu ki ai? Te koga leva ʻe hoko atu ki ai, Niletesi, ko tona pē leva ʻave ʻo talaʻā. Fakalogo pē leva ki te maʻu te Fakalogo pē leva ki te maʻu tona kiʻi moʻi lolo. Tona laʻana lelei ʻosi, Niletesi. Ia, ko sapio lā ia. Ei. Kāiga, ko ʻeni kua tokalelei ia te teuteuʻi te lolo, kua fakafeʻauga pē Lutoviko ia te kiʻi moʻi niu ʻe fakaʻaoga ki te kiʻi pā ʻaenī ʻa tātou, ʻe ʻave leva ʻo talaʻā ʻo fakalogo leva ke maʻu he kiʻi moʻi lolo. Ko ʻeni kua tokalelei ia te fakahāhā ki te kāiga, Lutoviko, ia te faʻahiga teuteuʻi e koe ia te kiʻi lolo magoni fakaʻuvea ʻa tātou. Koteā ia te koga kei toe ke hoko atu ki ai? Koga ʻaenī, Niletesi, ko te toʻo pē leva te kiʻi moʻi huʻa lolo ʻaenī lā kua ke sio ki ai kua. Ke toʻo pē leva ia ʻo fakaʻaoʻi ki te kiʻi foʻi hina ko ē. Pea toe mai leva kiʻi moʻi niu ʻo toe tatau ki te penuʻi lolo ʻaenī. Ia, ʻe feala pē ia tona toe fakaʻaogaʻi, mole liʻaki ia? Feala pē tona fakaʻaogaʻi, Niletesi. ʻE toe ʻai pē hona ʻu kiʻi moʻi kasiahi mo hona ʻu kiʻi moʻi ifiifi ki ai, mo hona toe fakamaga. Hoko atu pē ʻo toe fai ʻo te kiʻi lolo. ʻE kua mahino ia kiā tātou ko te kāiga fakatatau ʻo ʻUvea mo Futuna, Lutoviko, ko te lolo ʻUvea fuli ʻaenī ʻa tātou, ʻe lahi ia tatatou fakaʻaogaʻi ki te lauʻulu. ʻE ʻi ai lā he tahi age ʻu fakaʻaogaʻiʻaga ʻo te lolo ʻe ke manatu ki ai, peʻe ke ʻiloʻi lā neʻe faifaitaki e nātou ko te ʻu kui? ʻI te koga ʻaenī, Niletesi, ʻo ʻuhiga pea mo te fakaʻaogaʻi ʻo te lolo fakatātou, ko te toe foʻi tuʻuga koga ia ʻe fai ʻaki te lolo fakatātou. Ko te pani ki te lauʻulu, ko te vali ki tou kili mokā ke ʻalu taka ʻi te laʻā. Pea mo te ʻu koga fakaagaʻifenua pē ʻa tātou, ko te fai ʻohoana mo te fakatahi mo te lega ʻo vali fakatahi. Pea mo te toe ʻaoga foki ki te faifaitoʻo fakatātou. Pea mokā hagē lā ʻe vela hau kiʻi tamasiʻi peʻe ko koe, pea toe ʻaoga ki ai te lolo, Nile. Pea kau leva ʻi te hiva, maʻu pē leva te kiʻi kili momole. Maʻu pē leva te kiʻi kili momole ke fai ke hei. Te kiʻi moʻi lolo ʻaenī kua maʻu ʻi te kiʻi pā lolo ʻaenī, ko te fakaʻaoʻo leva ki te kiʻi foʻi hina ʻaē tuʻu. ʻIo. Sapio ia. Sapio lā ia, Nilete. Ko tona ʻuhiga, ko tona tuku lā ʻaena, toe ʻave talaʻā, pea kā toe maʻu pē te kiʻi moʻi lolo, pea toe ʻaumai fakaʻaoʻo fēnei. Pea toe ʻaumai pē fakaʻaoʻo ki te kiʻi foʻi hina, Nile. Lutoviko, ʻe au fakamālō atu ʻi tau tali fakafaigafua pē ke au haʻu ke tā palapalalau ʻi te ʻu ʻiloʻilo ʻe maʻuhiga ʻe nofo ia mo koe, ʻuhiga pea mo te teuteuʻi ʻo te kiʻi lolo magoni ʻa tātou, ko ʻeni pē kāiga. ʻE fakaʻamu te loto ke manūʻia ia te hoko atu ʻo te faʻufaʻu ʻo te maʻuli ʻo te kiʻi fāmili, ʻaki pē ia te ʻu fakakaukau ʻe ke maʻu mo siʻou hoa, te ʻu gāue ʻe koulua ʻiloʻilo ki ai ʻi te faʻufaʻu ʻo te maʻuli fakafāmili ʻi te ʻaho fuli. Mālō ia, ia Tesi. Ko ʻeni leva te palalau ʻa tāua, ia Tesi, kua ʻosi leva. Tuʻu ia pe he toe atu ai he fakamālō mo fakafetaʻi kiā koe, ia Tesi. Kaʻe mole tuha te palalau mo te fafine ʻaenī, ʻe kotou fakamolemole age ki ai. Ko te gataʻaga pē ia te matuʻa ʻaenī. Kua mahino atu kāiga ia te faiva ʻe nofo pea mo te tamai ʻaenī. Pea kiā koutou ko te kāiga kātoa ʻe haga mai ʻi te ʻaho foʻou ʻaenī. Kapau ʻe ke fia hau kiʻi hina lolo, fakaʻau mai ki te loto fale ʻo Lutoviko pea mo Sela Fiafialoto, ʻe maʻu ai pē ʻanai ia te koga ʻe ke loto ki ai. Ke manūʻia ia te hoko atu ʻo takotou fakafiafia ʻi te Talanoa, ʻe ko maʻofa pea mo taʻu ʻaenī atu. Fakamālō lahi atu ia Neletesi ʻo feiā pē ki te tamai ʻaenī ko Lutoviko, te ʻaluʻaga pea mo te tauhi foki ʻo te kiʻi koloā fakaʻāfea ʻaenī mai te ʻu kui, he ʻaoga ia ki te maʻuli ʻo tātou ʻi te ʻaho fuli. Kaʻe kāiga, ʻo hagē pē ko taku tuku atu ʻi te kamata, ko te felāveʻi Talanoa ʻa tātou ki te Mōnite ʻaenī ʻe tou fakatahi ai pea mo te faʻē ʻaenī ko Malia Mekene Manuopuava, ko ia tonu foki ʻe pule lahi ʻi te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna. Malia Mekene, ʻuluaki pē ʻe au fakamālō atu, mālō ia tau kātaki pea mo te maʻu mālōlō pē ʻi te vāhaʻa foʻou ʻaenī. ʻIo foki, mālō Soana, tou maʻu siʻau kātaki pē ʻi te ʻaho nei pea mo te tuʻulaki pē ʻo te potu gāue ʻo feiā pē kiā mamalu fuli ʻo te fenua, fakaʻapaʻapa atu, feiā pē leva ki siʻi kāiga lotu ʻe haga mai ʻi te afiafi ʻaenī, kaʻe mole galo ai pē ia te ʻu tēhina mo tuagaʻane ʻo te fale gāue nei. Mekene, kua mahino kiā nātou ko te kāiga ʻe fakatahi mo tātou ʻi te afiafi, ko te kupu taki ʻo te temi palalau ʻaenī ʻe tuha tāfito ia pea mo te ʻu kautahi fakalotu ʻaenī foki ʻe ke kau ai ʻi te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia. Ia muʻa ʻaenā te tā palalau ʻo ʻuhiga pea mo te tupuʻaga tau filifili ke ke hū ki te kautahi ʻaenī, ʻe au kole atu pē ke ke tuku mai pē muʻa hina kiʻi kupu e tahi ʻo ʻuhiga pea mo te temi neʻe kamata mai ai ia te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia. Mālō Soana, ko te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio ʻi te fakamālama nei neʻe fakatuʻu ʻi te 1881. ʻAē la neʻe lagi ke logo pē la Soana ʻi te taʻu ʻaenī kua ʻosi, neʻe mātou fakamanatu ai ia tona supileo, ko tona taʻu 100 leva ʻaia ʻi te fakamālama nei. Pea neʻe fakatuʻu mai ko he tagata neʻe higoa ko Frank Duff, ko ia ʻaia neʻe ina haga fakatuʻu te Lesio. ʻIo. Pea neʻe ko ai leva ʻaē neʻe ina ʻaumai te kautahi ʻaia, Mekene, ki te tiosesi ʻaenī ʻo tātou? ʻI te temi ʻaia neʻe ko te pātele ʻaenī ko Pātele Petelo Ohila Moafa, neʻe ko ia ʻaē neʻe ina ʻaumai ia te kautahi ki ʻUvea nei, ʻo feiā pē leva ki he tautamai ko Atonio mo Noela Kilama, pea mo Malia Feleu. ʻIo. Ko nātou ʻaia neʻe nātou ʻaumai ia te Lesio Malia fakatuʻu ʻi ʻUvea nei. Koteā ia te kātoa ʻo te laumālie moʻoni ʻo te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia, Mekene? Te kātoa ʻo te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia, Soana, ʻe mole foki ko Malia ʻāteaina ʻaē ʻe hūfaga ki ai ia te mātou kautahi, ko Malia pea mo te Laumālie Maʻoniʻoni. Ko ia la ʻaē Soana ʻe toʻo pē ia ko te Lesio Malia, kaʻe toe fakapipiki mai ki ai ia te Laumālie Maʻoniʻoni. ʻIo. Mekene, neʻe koteā leva ia te tupuʻaga pea mo tau filifili, he toe ʻi ai pē la mo ʻihi atu ʻu kautahi ʻo Malia, ke ke hū leva ʻo kau ki te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio? Mālō ia Soana, ko he fehuʻi maʻuhiga. Tona ʻuhiga ʻaē Soana, neʻe mole ko au foki ko he fafine ʻe poto faikole. Kaʻe ʻi te ʻaluʻaga mo te vaevae ʻo toku maʻuli, he neʻe au tupu ʻi Kaletonia, neʻe feala ia ke au maʻuli ia au ʻi te hagē ʻalu ki te ʻu nofoʻaga ʻo te kau vaivai, te kau tāupoʻou, pea mo te kau monike, ʻe hagē ʻe maʻu toku temi kau ʻalu ai ʻo gāue hagē fakamaʻa, huo ʻōloto, tokoni kiā nātou. Pea au liliu mai leva, ʻe tonu kau filifili pea au sio foki au ki te fenua ʻaenī, ʻe maʻuli faikole foki nātou. Pea ʻi ai te temi ʻe tuku mai kiā ia ʻaē he kole ke na fai, kaʻe mole au faʻa poto lelei foki au ʻi te faikole fakaʻuvea. Pea neʻe au filifili pē leva ia te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia, ʻe tona ʻuhiga ʻaē neʻe au manako ki te kautahi ʻaia. Ko tona ʻuhiga ʻaē, ko te ʻaʻahiʻahi ʻaē ki te ʻu loto fale. He au ʻiloʻi ʻe au felāveʻi ai pea mo te kau vaivai. ʻIo. Pea talu ia te ʻaho ʻaia neʻe ke filifili ai leva ke ke hū ki te kautahi ʻaenī, Mekene, neʻe feafeaʻi tau faʻahiga maʻuli ʻi maʻi ia te vaevae ʻo tou maʻuli, tou loto fale, pea mo tau maʻuli leva ʻaē lotolotoiga ʻo te kautahi ʻo aʻu mai ki te ʻaho nei? ʻI taku ulu ʻaē ki te kautahi, Soana, au mahalo ko te lagi tagata maʻuli kautahi, ʻe ʻuluaki fili pē moʻo foki ʻi tona loto fale. Kamata kei ʻi ai tou kiʻi fānau, ʻe maʻua tonu foki ke kita maʻu te temi kita ʻalu ʻo gāue, pea kita haʻu, ʻe ʻi ai foki to kita ia maʻua ki te kautahi, he ʻi ai to kita fakalogoʻaga. ʻUluaki to kita kiʻi fāmili, pea lua leva, ko ia foki ʻaē takitaki ʻi te kautahi ʻaē ko kita pipiki ki ai. Pea kapau neʻe kita filifili ho kita kautahi, ʻe maʻua foki ke kita maʻuli fakalogo kiā ia ʻaē taki. Pea ʻi ai te ʻu gāue ʻe ina haga ʻo foaki mai kiā mātou ke mātou ōlo fakahoko. Tā hoko atu pē muʻa ki te temi ʻaē neʻe ke nofo ai mo te tuʻulaga ʻaenī ʻo pule lahi ʻi te kautahi, kaʻe ko te temi ʻaē neʻe ke fakalogo ai. Koteā te ʻu faʻahiga gāue maʻuhiga neʻe feala ke kotou fakahoko ʻi te temi ʻaē neʻe kotou feōloʻaki ai ʻo fakahoko ia kotou ʻu maʻua fakakautahi? Ko te maʻua fakakautahi ʻa mātou ʻe tonu ʻi te vāhaʻa, he ʻi ai tomatou kiʻi lekula ʻo tomatou kautahi, ʻe maʻua ia ke fakahoko hau gāue fakaʻapositolo. ʻE hagē ʻe ke gāue kiā Malia ʻi te temi ʻaia. Vaevae leva ia tou maʻuli fakamālama, pea ke toe ʻalu leva ki tou loto fale ʻo vaevae leva ia tou maʻuli fakalaumālie ʻaē la ʻe au ui atu ai. ʻE ʻi ai te ʻu gāue fakakautahi ia ʻe maʻua ke mātou ōlo fakahoko. Ko te ʻu gāue la ʻaia ʻe tonu ke mātou ōlo taki tokolua, ʻo ōlo ki te ʻu kiʻi loto fale. Mole mātou ōlo pē ki te kau vaivai, kua mātou fai fuli pē leva ia loto fale fuli pē. Pea ko takotou ōlo ʻaia ki te ʻu loto fale, koteā te ʻu kiʻi koga ʻaē kotou ōlo fakahoko ai, Mekene? ʻE ʻi ai te temi ʻe mātou ōlo atu ai, ʻe ʻaoga ke mātou fakahoko ia tamatou faikole. ʻE ʻi ai te temi ʻe nātou vaevae mai ai te ʻaluʻaga ʻo nātou maʻuli, he ʻi te kiʻi lekula, Soana, ʻa mātou ʻaē fa. Kapau ʻe ʻi ai he kiʻi loto fale ʻe tau mo he ʻu faigataʻaʻia, pea kapau ʻe natou vaevae mai kia matou, pea matou ʻomai ia matou ʻo fakahoko ki te temi ʻae matou fakahoko ai tamatou fono vahaʻa, ʻo momoli ia te ʻu kiʻi faigataʻaʻia ʻaia. Pea ko te ʻu kiʻi faigataʻaʻia la ʻaia Soana, ʻe mole ʻaoga foki ke matou toe olo palalau ki tuʻa. He ko te lekula la ʻaia ʻo te kautahi Soana. ʻE taputapu ia te ʻu koga ʻe feala ke matou maʻu mai ʻi he ʻu kiʻi loto fale, pea matou ʻomai olo palalau ʻi tuʻa. Ko tamatou koga fale fono pe, he matou olo atu ki tamatou koga fale, kua tuʻu mai ai pe ia Malia mo te Laumalie Maʻoniʻoni, ʻo matou tuku ki ai tamatou gaue ʻae neʻe matou fakahoko ʻi te vahaʻa. Ko tona ʻuhiga la Mekene ʻe kotou olo ʻi te ʻu loto fale fuli ʻo fakahoko ai takotou gaue ʻaia. Pea ko te kiʻi temi vaevae la ʻa koutou pea mo te ʻu kaiga ʻo te loto fale ʻaia, ʻaeni ʻe ke palalau mai ki ai, ʻe kotou olo mo ia ʻo fakatahiʻi ʻi te temi ʻae ʻe fai takotou kiʻi fono, pea kotou faikole ʻi takotou temi faikole. Pea matou faikole ʻi te temi faikole. Pea talu ʻi takotou fakahoko ia te gaue ʻaia Mekene, mahino pe te maʻuli fakaʻuvea ʻa tatou, ʻe pelepelegesi foki te ʻaluʻaga pea mo takita alu atu ki hina tahi, ke na vaevae mai ia te ʻaluʻaga pea mo tona maʻuli ʻi tona loto fale. ʻI ai he ʻu koga neʻe feala ke felavea mo koutou ʻi te ʻu temi ʻe kotou fakahoko ai te kiʻi gaue fakaʻapositola ʻaia? Sio koe Soana, ʻi te gaue fakaʻapositola ʻaia ʻa matou, ʻe mole faigafua Soana. Mahalo ʻe ke mahino pe he ʻe ke kautahi. ʻE ʻi ai te loto fale ʻe natou tali lelei, ʻe ʻi ai te loto fale mole natou tali lelei. Pea ʻe fakalaka matou ʻi te loto fale ʻaia, ʻe matou tuku pe muʻa naʻa meʻa age ʻe hoko te vahaʻa ʻae, kua lagi fakakaukau pe ko he koga ʻe ʻaoga ʻi tona ʻuhiga foki ʻae, ʻe puli foki ia kia natou, ki te kaiga ʻae matou olo ʻahiʻahi ki ai, ʻe alu atu matou, kua olo matou mo Malia. Logo la ʻe mole ake foki ta matou faʻahiga tui. Kua matou alu matou mo Malia ʻo ulufi te ʻu kiʻi loto fale ʻaia. Kaʻe ki te sio fakatagata mai ia ki takotou olo ake, hage la ko koe ʻe sio mai pe ko Mekene pe ia ʻe alu ake. ʻAe lagi feala foki ke toe faigataʻaʻia ia te ʻaluʻaga pea mo te fakahoko takotou kiʻi gaue maʻuhiga ʻaia. Koia foki la ʻaeni Soana ʻe au fakamahino atu, ʻi totatou maʻuli fakamalama, ʻe ʻuluaki sio pe muʻa foki ia tona maʻuli tokotahi. Kaʻe ko te kakano ia ʻae ʻo te kautahi ʻae olo atu ai, ʻe mole feala ia ke natou haga ʻo puke mai foki. He ko tatou foki ʻaeni soʻotatou ia kiʻi fenua, ʻe logo la tona veliveli. ʻE ʻuluaki pe muʻa foki ia, peʻe sio mai, peʻe kita, peʻe. Io. ʻE galo te tui ia te temi ʻaia. Galo te tui ia. Kaʻe ko koutou ia ke kotou loto malohi koutou ʻo fakahoko. ʻE maʻua ia ke matou loto malohi, Soana. Koia la au ui atu, ka matou olo atu ki he loto fale, ʻe mole koia, fakalaka. Fakalaka pe matou. Kaʻe mole matou fakalaka ʻo ui ʻe matou tuku noa. ʻE feala pe ki te vahaʻa ʻae, pea matou toe ʻomai pe ʻo toe tukituki te matapā ʻaia. Pea kotea te tahi atu ʻu kiʻi gaue fakaʻapositola maʻuhiga ʻe fakahoko e te kautahi ʻaeni ʻo koutou te Lesio Mekene? Ko tamatou ʻu vahevahe la, hage la ko te taʻu la ʻaeni, kua hage leva kua matou maliu, hage pe foki neʻe matou nofo ko Fugaʻuvea pea mo Lotomuʻa. Au palalau pe muʻa ki Muʻa nei. Pea kua tuʻu leva ia matou ia te ʻu kulupe la ʻaeni ʻi Muʻa nei, ʻo alu leva ia ki Fugaʻuvea. ʻO haʻu ai leva te gaue ʻahiʻahi fuli pe leva kia loto fale fuli. Pea ʻi te mahina ʻaeni ʻo Malia Soana, ʻi te kulupe ʻaeni ʻo te Fineʻaliki ʻo te Tokalelei, ʻe pelesita ia Malia Losa Kalisi, koia ʻe, ko tamatou pelesita ʻaia. ʻI tamatou kiʻi kulupe ʻaia, koia leva ia ʻe na haga ʻo fakatuʻutuʻu mai ʻi tamatou kiʻi kau faikole, ʻe matou hikihiki tahi ʻa matou ki te ʻu kiʻi loto fale ʻo faikole mo te ʻu kiʻi famili ʻi te mahina ʻaeni ʻo Malia. Io. ʻE feala mo Mekene ke ke fakamatala mai ia te faʻahiga nofo ʻo te ʻu kiʻi kulupe ʻaeni ʻa koutou ʻe tapiki tahi ki te kautahi ʻo te Lesio? Io, malo Soana. Ko te kautahi ʻo te Lesio ʻe matou ʻe kulupe nima. Tona ʻuhiga ʻaia, ko Hihifo ʻe kulupe tahi, ʻe higoa tonatou kulupe ko te Fineʻaliki ʻo te ʻu Peau. Pea haʻu ai leva ki Hahake, ko te kiʻi kulupe pe tahi, ko te Fineʻaliki ʻo te Asopesio. Haʻu leva ki Muʻa nei, ko Fugaʻuvea ʻe Fineʻaliki Haofaki ʻo Hufaga ʻo te Manavaʻofa. Haʻu ai leva ki Lotomuʻa ko kulupe lua. Ko te Tokalelei pea mo te Haofaki mai Tuʻutamaki. Pea ko kulupe ʻaia ʻe nima ʻe fakalogo tahi fuli pe kia koe? Ko te ʻu kulupe ʻaia ʻe nima, fakaʻuvea nei mo Futuna, ʻe fakalogo mai kia au. Kaʻe ʻi te ʻu kulupe leva ia ʻae ʻi te vahevahe fakakulupe ai, ʻe ʻi ai tona ia ʻu pelesita Soana. Pea ʻi ai pea mo tanatou ia ʻu kiʻi fakatuʻutuʻu kehe ia natou. ʻI te ʻu kulupe, ʻe ʻi ai te ʻu kiʻi fakatuʻutuʻu kehe. Pea hoki fakatahiʻi mai leva ia ki tamatou fono tuʻa tahi ʻi te mahina, ʻae la ʻe au taki ai. ʻO fakatuʻutuʻu leva e matou te ʻu koga ʻe ʻaumai e natou, te ʻu gaue ʻe natou fakahoko ʻi te vahaʻa. Pea ki te foʻi taʻu katoa la Mekene, ʻe ʻi ai hakotou kaletalio gaue ʻa koutou ʻaeni kautahi ʻo te Lesio? ʻEi, ʻe ʻi ai tamatou kaletalio ʻi te fakaʻosiʻaga taʻu, moka ʻosi tamatou fakamamahi, pea matou fakatuʻutuʻu tamatou polokalama ʻo te taʻu katoa. ʻAe la ʻe au vaevae atu Soana, ko te mahina ʻae ʻo Malesio ʻi te ʻaho 25, ko te ʻaho ʻaia ʻo te Anosiasio, ko tomatou ia ʻaho lahi ʻaia ia matou kautahi ʻo te Lesio. Ko tomatou ʻaho fakapapau ʻaia ki te kautahi, ki te taʻu katoa. Neʻe ko koutou pe ʻaeni ko tou filifili, pe neʻe ko te fakatuʻutuʻu pe mai te koga meʻa neʻe lagaʻi mai ia e te kautahi? Ko te fakatuʻutuʻu pe ia mai te koga meʻa ʻaeni neʻe fakatuʻu ai te Lesio. Pea ʻosi la ia Malesio, pea ʻi te ʻu mahina ʻe hoko mai, ʻe mahino ʻe toe ʻi ai pe mo takotou tahi ʻu fakatuʻutuʻu ki ai? Ko te Malesio ʻe matou, kua ʻosi ia matou, ʻe higoa fuli la tamatou fono ʻaia ko te Acies. Fakapapau ʻaia. Pea haʻu leva ʻae ki te mahina ʻo Malia, ʻe ʻi ai te ʻu fakatuʻutuʻu ʻa matou, kaʻe hage pe ko te koga naʻu tuku atu ʻanai, ʻe fakalogo pe, hage la ko te mahina ʻaeni, ʻe fakalogo tuʻumaʻu pe ia ki te fakatuʻutuʻu ia te patele, te palokia. ʻE olo pe la koutou mulimuli ʻi te ʻu faʻahi ʻae kua kaku atu ki ai te fagona ʻo Malia. Olo ʻo fagona ʻo Malia. ʻI te taʻu pe ia ʻaeni, kaʻe te ʻu taʻu la ia ʻae la neʻe mole fakahoko ai he polosesio fakahaʻele ʻuhi ko te mahaki. Ko te meʻa ʻaeni ʻe matou fakahoko matou, ʻe fai pe ʻamatou ʻu kiʻi fagona tapu. Io. Ki te ʻu kiʻi malumaluga hage la ko Holo, pea matou ʻomai ʻo olo ki Lausikula, feia pe tamatou ʻu kiʻi fakatuʻutuʻu. ʻI te ʻu ʻaho fuli ʻae ʻo Malia faʻe, Mekene, ʻi lolotoga ʻi te taʻu katoa, ʻe kotou tauhi pe ʻo hage ko te kautahi ʻaeni ʻo te Tiasolo Malia? ʻEi, ʻe matou tauhi pe matou, tamatou ia faʻahiga, matou mulimuli pe matou, he ke iloʻi pe foki Soana, ʻe taki pe foki ia e te Tiasolo, he ko natou ʻae kamaga Malie. Io. Mekene, kotea leva ia te aluʻaga pea mo te ʻu lekula ia ʻo te kiʻi kautahi ʻaeni ʻa koutou? Io. Ko te ʻu kiʻi lekula ʻae ʻa matou te kautahi ʻo te Lesio, ko kiʻi lekula pe foki ʻe fa. ʻEi. Te ʻu kiʻi lekula ʻaia ʻe fa, Soana, ʻe ui pe foki ia ʻe maʻamaʻa. Io. Kaʻe ʻe faigataʻa. Faigataʻa. Io. Ona maʻuliʻi. He ʻi ai tamatou kole, ʻe tonu ke matou lau ʻi te ʻaho fuli, ʻaho fuli, ko te kole ia ʻaia, Soana, ʻe matou higoa ai ko te Katena. Io. Pea ko te kole ʻaia ʻe matou fakatapiki fuli ai ia matou, fakatahi fuli ʻi te malama nei, pea mo te ʻu tehina mo tuagaʻane kua mavae atu ʻi te malama ʻaeni, pea mo natou kei maʻuli, ʻe matou fakatahi ʻi te kole ʻaia. Pea ʻe maʻua foki ia ke matou lau, Soana. Kaʻe ke iloʻi, Soana, ka hoko foki te gaʻegaʻe ia, pea ʻe galo leva siʻi kiʻi kole ia. ʻI he temi pe ʻo te ʻaho katoa. ʻI he temi pe ia. Kaʻe tonu ke matou fakahoko tamatou maʻua ʻaia. Ko te ʻuluaki maʻua ʻaia ʻo koutou ʻi te kautahi. Pea kotea leva te ʻu kiʻi lekula ʻae ʻe tolu kei toe, Mekene? Ko te kiʻi lekula ʻae ʻe tolu, ko te koga la ʻaeni ʻe tonu ʻi te vahaʻa ke matou kau ki te ʻu fono ʻae ʻo tamatou presidium, he kehe pe foki, he ko te koga ʻaeni ʻe au taki au, ko te curia ia. Io. Soana, ko te fono taki lahi ia ʻaia. Kaʻe ko te presidium ʻaeni la ʻe au vaevae atu, ʻe au kau la au ʻi te kulupe ʻae ʻa Losa Kalisi. Io. ʻO te Fineʻaliki ʻo te Tokalelei. Pea ʻi te vahaʻa, ʻe tonu ke fakahoko te fonoʻaga, pea matou kau ki ai. Pea matou olo fakahoko tamatou gaue la ʻae fakaʻapositola. ʻI te ʻu loto fale. ʻI te ʻu loto fale. Ke matou ʻomai foki la, ʻe matou ʻomai mo hamatou ʻu koga, ʻe matou ʻaumai mo ia ke ʻuhiga foki tamatou kautahi. ʻO ʻomai leva ʻo ʻavage kia Malia mo te Laumalie Maʻoniʻoni. ʻO toe manatuʻi ia te ʻu kiʻi famili ʻaia. Pea ʻi te nofo ʻaeni ʻo te kautahi ʻa koutou, Mekene, ʻUvea nei, ʻe ʻi ai he kiʻi koga meʻa ʻe koutou fakatahi ki ai ʻo fakahoko takotou ʻu kiʻi ʻaho faikole ʻaeni? Ko takotou ʻu kiʻi fono? Ko tamatou fono ʻaia ʻi te vahaʻa fuli, ʻe matou fono pe matou ki fale patele, ko ia pe tomatou ia kiʻi koga fale ʻaia, fakatuʻu ai pe mo tamatou ia ʻu kiʻi fakatata. Ko ʻeni ʻe mahino mai ʻanai, Mekene, ko te taʻu ʻaeni kua ʻosi neʻe fakamanatu ai ia te taʻu sekulo ʻo te kautahi ʻaeni ʻo te Lesio Malia. ʻE feala la ke ke fakamatala mai muʻa pe neʻe feafeaʻi ia takotou faʻahiga teuteuʻi ia te ʻaho maʻuhiga foki ʻaia, he ʻe mahino neʻe to foki ia ʻi te taʻu ʻaeni kua ʻosi pea mo te temi neʻe kei tou nofo mapunupunu ai ʻuhi ko te mahaki. Malo ia Soana, ʻi te taʻu ʻaeni kua ʻosi neʻe matou fakatuʻutuʻu. Kaʻe Soana, ʻe au logoʻi, au logoʻi ʻosi toku fiafia pe au he neʻe fakapulipuli pe ia te fakahoko ia tamatou supileo ʻae ʻo te taʻu ʻaeni kua ʻosi. Tona ʻuhiga ʻae, Soana, neʻe matou ʻave leva ia tomatou fuka. He neʻe hage neʻe mole faʻa mahino lelei te hahaʻi ki te fuka. Io. ʻEi. Kaʻe ko te fuka, ko Malia mo te Laumalie Maʻoniʻoni. Pea neʻe matou ʻave leva ʻo tuku ki Hihifo, ʻo matou misa ʻi Vaitupu, pea matou tuku ai leva matou ki te kau Lesio Hihifo, ke fai tanatou fakatuʻutuʻu. Io. ʻI tona ʻuhiga ʻae neʻe mole fai hamatou fakatuʻutuʻu ke hage ke mamafa, ke tahi maʻuliʻi pe ia e te Lesio ʻi tona palokia. Tana fakatuʻutuʻu mo tonatou ia pule palokia, hage la ko Patele Suni. ʻAteaina pe natou ke mo falala ke olo koutou ʻaeni ʻo Muʻa mo Hahake ʻo kau ki ai. Kailoa. Io. Pea ʻosi leva ia Soana, ʻi taku mahino lelei neʻe ko Sulio. Pea matou ʻaumai leva ia te fuka, ʻi te ʻosi ʻae ʻo Hihifo ʻi te feʻaveʻaki e natou ki te kau vaivai, pea mo te ʻu kapela. Neʻe matou toʻo mai leva ia te fuka mai ai, ʻo ōmai ia matou ʻo tuku mai ki te ʻEkelesia Fakaʻepikopo. Ki Mataʻutu. Ki Mataʻutu, ʻo tuku mai leva ki ai, kia natou ʻe kau ʻi te Lesio Malia ʻi Mataʻutu. Fai pe te fakatau kia patele, ʻo ʻuhiga mo te fuka. Neʻe Asopesio la ia te fuka ia ʻi Mataʻutu. Pea ʻi te hili leva ʻo te Asopesio, ʻi te ʻaho 16 ʻae ʻo ʻAkusito, neʻe matou toʻo mai ai leva ia te fuka, ʻo ʻaumai kia Saga Sosefo. Fakahoko ai pe tamatou faikole, pea matou hiki leva ia te fuka ʻo kamata mai mai Lavegahau. Kaʻe ʻi muʻa tamatou fakahoko ʻae te feʻaveʻaki ʻo tamatou fuka, Soana, neʻe matou alu ia matou te foʻi pilo taki ʻo hufi ia te ʻu pule kolo. Io. Fai pe te fakaʻapaʻapa kia natou, mo kole kia natou, ʻae ʻe fakahaʻele ake ia te fuka ki ʻonatou malumaluga. Ko te fakatuʻutuʻu ʻae tenā ia koutou ʻaeni Lesio palokia ʻo Muʻa. ʻO Muʻa nei. Io. Pea neʻe feafeaʻi leva takotou hoko atu, Mekene? Pea ko tamatou hoko atu leva, Soana, mai Lavegahau ki Vaimalau, neʻe matou fakaʻosi leva ʻi te ʻaho 25, Soana, ia tamatou ʻaumai ʻae te fakahaʻele ʻae ʻo te fuka. Pea matou ʻave leva ia matou te fuka ʻi te ʻalaʻau ake ʻae ʻo Sulio. Matou ʻave leva ʻi ʻAkusito, neʻe matou ʻave ai leva ki Futuna, ki Poi. Neʻe hona tupuʻaga, Mekene? Tona tupuʻaga, Soana, ʻi tona ʻuhiga ʻae, taku fakaʻamu ʻae e au ʻe taki, mo natou ʻe tokoni gaue mai kia au, ke fakatuʻu la fakamalotoloto ia te Lesio ʻi Futuna. ʻE matou olo atu la, Soana, neʻe tali pe matou e patele Lafaele Lie, feia pe ki tona kiʻi famili, pea mo te ʻu kiʻi tehina mo tuagaʻane Lesio, kaʻe neʻe mole kei fono foki natou hage ko matou ʻi te ʻaho fuli. Io. Pea kua feafeaʻi la ia ʻo aʻu mai ki te temi ʻaeni, Mekene, ia te nofo leva ʻa te Lesio ʻaeni Futuna, heʻe ke toe pule foki pea mo koe kia natou? Io, Soana, neʻe ʻi tamatou kaku atu leva foki ʻae ki Poi, neʻe matou ui feia foki ʻe matou olo pea ʻave te fuka ke fakatuʻu ia te foʻi pilo ʻae ʻi Futuna. ʻI Futuna, pea matou toe liliu mai pea mo te fuka. Io. Soana, te tupuʻaga leva ʻae ʻo te ʻu kiʻi ʻaho ʻaia e tolu neʻe matou olo ai, neʻe au faikole pe kia Malia ke tokoni mai mo te Laumalie Maʻoniʻoni, pe kotea ʻae ka matou fakahoko. Soana, ko te hisitolia ʻe feala ke fakaʻofaʻofa pea kapau neʻe tō hala ia te ʻaluʻaga mo te fakakaukau ia neʻe au nofo ai. Kaʻe meʻa la ke feafeaʻi, Soana, kua fakahoko foki taʻaku koga. Soana, neʻe au hoko ki te ʻaho fakaʻosi, neʻe lagi punamaʻuli ia patele Lie ki taku palalau age ʻae: Patele, ʻi te ʻaho nei au tuku atu ia te fuka ʻa Malia ki tafa ʻo Petelo Sanele, ke kotou sioʻi mai ia te maʻuli ʻo matou ʻaeni ʻi ʻUvea nei ki te nofo vaelua. He ko matou ʻaeni fakalogo ʻe matou vikitima ʻi te ʻu koga ʻaeni ʻe hoko. ʻE fenā te ʻaluʻaga mo taku fakakaukau, Soana. ʻAe la, Soana, neʻe feala ke matou liliu mai, ka matou tuku ia Malia ʻi tafa ʻo Petelo Sanele. Koia la ʻae, Soana, ʻe au nofo pe ʻo fakakaukau ʻi te ʻaluʻaga ʻo te koga ʻaeni neʻe ʻaumai mai Futuna. Pea mole ko haku laupisi, pea mole ko haku viki ia te, kaʻe neʻe matou gaueʻi mo faikoleʻi, Soana. He ʻe ʻi ai hamatou faʻe neʻe hoki maliu atu ʻi te malama ʻaeni. Neʻe feala, Soana, ke, neʻe mamafa tuʻumaʻu mai pe tana palalau kia au. Kau taki, sio ki ʻoluga, pea au sio malama, pea au maʻuli ʻofa. Kaʻe au manatuʻi ʻo maʻuli faikole, tuku taku loto noa, Soana. Ko ke mahino pe ki toku maʻuli, ʻe mole au fakamalotolotoʻi foki ʻi he meʻa, ʻe au fakakataʻi pe ʻo te meʻa fuli. Kaʻe Soana, ʻe hage la ki te ʻaho nei la, ke au nofo pe nei ʻo metitasio mo ui feia: Pe kotea te fakakaukau ʻaeni kua ʻaumai e Petelo Sanele ki ʻUvea nei? Naʻa meʻa hala age pe, neʻe ko he tapuakina tamatou folau ʻaeni neʻe matou ʻave ʻi te taʻu ʻaeni kua ʻosi, ko he teuteuʻi ʻaia ʻi te taʻu ʻaeni. Kua haʻu tonu ai Petelo Sanele. Haʻu tonu ai leva Petelo Sanele ki totatou kele, tafito ia ʻUvea, ki te ʻaluʻaga ʻo totatou maʻuli, Soana. Pea ʻi te temi leva ʻaeni, Mekene, feala pe ke ke tuku mai ʻaki ia te meʻa ʻofa ʻaia neʻe koutou tuku kia natou ʻaeni ʻo te kautahi ʻo te Lesio ʻi Futuna, ia te fuka ʻaeni neʻe koutou olo mo ia, pe ko he molaga kia Sagato Petelo, ʻuhiga pea mo he ʻu koga neʻe ke fakakaukau ki ai. Kotea ia te ʻaluʻaga pea mo tau sio, mai te kiʻi mahina ʻaia ʻo aʻu mai pea mo te mahina ʻaeni ʻo Malia kua toe haʻele mai mo te fagona Sagato Petelo ki te ʻaluʻaga pea mo te maʻuli faikole ʻo te kaiga lotu pe ko te kautahi ʻaeni ʻo koe? ʻE ʻi ai hona kiʻi laka ki muʻa, kei tuʻumaʻu? ʻE feafeaʻi tau sio, Mekene? Sio koe Soana ʻi totatou maʻuli fakalaumālie, Soana, ko he koga foki ʻe faigataʻa, Soana, he ʻe ke mahino lelei pē ki te ʻaluʻaga ʻo totatou maʻuli. ʻE feala foki ke valoki tuʻumaʻu mai pē ia te ʻaluʻaga ʻo tatatou faikole. Kae ʻaki lā te koga ʻaenī neʻe mātou fakahoko, neʻe mātou ʻōmai ai ʻo teuteuʻi ai tamatou supileo foki, Soana. He neʻe mātou fakahoko ʻaho e tolu. Io. Ei. Pea neʻe mole au meo au, Soana, ʻe au palalau fakahagatonu, neʻe mole au meo ʻi tona ʻuhiga ʻaē, pe koʻē neʻe mole tokagaʻi. Neʻe mole tokagaʻi ia te ʻaho supileo ʻaia ʻo te Lesio Malia. ʻO hagē lā ko te taʻu ʻaenī, kua logo atu, kua kalagaʻi ia te ʻu supileo, supileo. Pea mole au fehaga ki ai, Soana, he tahi ʻalu pē foki te kautahi ia. Kae taku logoʻi ʻaē, Soana, ʻi te kautahi ʻaenī ʻe au nofo ai, Soana, ʻe maʻu e kita, maʻu kita te fia taulalo, fia meʻa noa. ʻUhiga lā mo te koga ʻaia, au, neʻe hagē pē neʻe mata fiafia kiā mātou ʻi te taʻu ʻaenī kua ʻosi. He neʻe feala ke mātou olo pea mo fakaafe ia Pātele Lie. Pea neʻe haʻu lā ia Pātele ʻo kau ki te fakatahi ʻaia. Kau ki te fakatuʻutuʻu ʻaia ʻa mātou, fakatahi mo Pātele Lafaele Faupala, ko ia foki ʻe taki fakalaumālie foki ia ʻa mātou ʻi ʻUvea nei, tāfito ʻi ʻUvea nei, he ko Pātele Lie foki ʻaenī ʻe tauhi fakalaumālie ia ʻi Futuna. Ko mātou ʻōmai lā ʻaia, neʻe feala ke mātou fakaafe te kau pātele, ke ʻōmai ki te ʻaho ʻaia e tolu, ke nātou haga ʻo vaevae mai ʻonatou ʻatamai, te loloto ʻo tanatou tui, ke mātou fakatahi mo nātou ʻi te ʻu kiʻi ʻaho ʻaia e tolu. Pātele Fā mo Pātele Felise. ʻO fakatahi leva, Soana, pea mo te kiʻi kautahi ʻaenī ʻo te Manavaʻofa. Pelesitā ia Muni Toʻafatai. Ko te koga neʻe au fiafia ki ai, he neʻe ko te kamataʻaga mai foki ʻa te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio, neʻe kamata mai foki e te kiʻi fāmili, kae neʻe nātou higoa ʻuluaki nātou ko te Manavaʻofa. Io. Ei. ʻO feala pē ke felogoi tahi ia te kautahi ʻaenī kua takitaki ki ai ia Muni Toʻafatai, pea mo ʻaenī ʻo te Lesio. Io. Koteā te koga ʻaenī, Mekene, feala ke ke ui mai, ʻe hagē ke sio neʻe mole tokagaʻi kehe ia te ʻaluʻaga pea mo te supileo ʻaenī ʻo te kautahi ʻo te Lesio Malia? Ko te koga ʻaē neʻe au mahino ai, Soana, he neʻe au ʻamusia age, Soana, kae kapau neʻe ko au pē foki ia ʻaē neʻe mole lagi feʻauga siʻaku faʻahiga fakatau, fakatau kiā nātou ʻe taki, tāfito ia te lotu. He neʻe au fakaʻamu pē foki, Soana, he ko ʻenī te ʻatu supileo fuli ʻe kau ai ia tatatou tamai fakalaumālie ia Moseniolo. Koia lā ʻaē au fakaʻapaʻapa au ki te ʻaluʻaga, he au iloʻi neʻe ko soa fakatau, kae neʻe ko au pē ia, Soana, neʻe lagi totonu mai foki ia ko siʻi polokalama foki ʻa Moseniolo, ʻo ʻalu ai siʻi Moseniolo ia ki Futuna, kae fakahoko tamatou ia supileo. Io. Kae ʻaki te ʻu koga fuli ʻaia ʻe ke loto mālohi pē koe, Mekene, ki te ʻaluʻaga pea mo te hoko atu ʻo te gāue ia kua fakafalala atu e te kautahi kātoa kiā koe? Au loto mālohi pē au, Soana, ʻi tona ʻuhiga ʻaē ʻe mole ʻaoga tatatou muliʻi he ʻe ʻi ai foki te ʻu polokalama ia ʻa nātou. Tātou laike foki ia, Soana, ʻe tou fai pē tātou ʻatatou koga ʻo fakalogo foki ia kiā nātou. Kiā nātou. Koia lā ʻaē, Soana, ʻe au fakaʻapaʻapa pē au kiā nātou ʻe taki lotu mo nātou ʻe taki fakafenua he te ʻu koga lā ʻaia, Soana. Neʻe au iloʻi pē au neʻe mātou muliʻi pē mātou te lekula pea mo te ʻuhiga ia ʻo te kautahi ʻo te Lesio ʻe tonu ke mātou māʻulalo, maʻuli fakalogo. Mekene, ʻaki te ʻu koga fuli ʻaenī neʻe ke maʻuliʻi mai talu ia tau hū ki te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia, ʻo aʻu mai mo te lakaga kua fakafalala atu ai ke ke taki kiā nātou fuli ʻe kau ki te kautahi ʻaia ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna, felogoi tahi pea mo nātou ko ʻou tehina mo tuagaʻane Kaletonia, koteā he faʻahiga koga ʻe feala ke ke vaevae mai mo mātou ke logoʻi e koe ʻi tou ʻuhiga ʻuluaki pē tou ʻuhiga faʻē pea mo tou ʻuhiga ʻaē ʻe ke takitaki ki he maʻuli ʻe mole ʻalu tahi ia pea mo te kiʻi maʻuli fakalotofale ʻau koe ʻi te ʻaho fuli? Ko te koga ʻaia, Soana, ʻe mamafa. ʻUluaki pē muʻa ia ko tokita foki ia kiʻi fāmili ʻe tokosiʻi foki ia. ʻAlu atu leva ki te kautahi ko kaugā mālie. Pea kapau lā kita ʻalu atu ki tokita kautahi, Soana, ʻe mole lelei ia lotofale, ʻe kita felāveʻi pē mo te fili ʻi te ʻaho fuli. Mole foki lā hokita tahi, he tahi mahafu age ki te ʻaluʻaga ʻo tau taki. Pau pē kita kiā Malia mo te Laumālie Maʻoniʻoni ke tokoni mai, tokoni mai, Soana, ki te ʻaluʻaga ʻo tau taki, ke ke toe agatonu foki ki tou kautahi. He ʻe mole ko he koga foki, he neʻe mole hoki filifili noa koe, he tonu ke ke gāue. Pea ʻi te ʻuhiga, Soana, hagē lā ko au ʻe au taki, ʻe ui pē ia ko te higoa pē ia ʻe ui ʻe taki ai kita. Kae ʻe kita gāue pē kita hagē ko tokita ʻu kiʻi tehina ʻaē. ʻE hagē ia kiā au te taki ko te kaugana. ʻE kita ʻalu ʻo kaugana kita ki tota kautahi, kaugana kiā Malia mo te Laumālie Maʻoniʻoni, te kaugana kita kiā nātou ʻe kita taki ki ai. Io. Mekene, ko ʻenī kua fakaʻosiʻosi pē leva ia te ʻaluʻaga pea mo te kiʻi temi vaevae ʻo tāua ʻo ʻuhiga pea mo te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio, ʻe au tuku atu leva na ʻi ai pē hina ʻau kiʻi kupu e tahi, te faigamālie ʻaenī ʻe ke fia tuku age tāfito kiā nātou fuli pē ʻe kau fakatahi pea mo koe ʻi te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia ki te ʻaluʻaga pē pea mo te maʻu ʻo te loto mālohi ki te hoko atu ʻo te ʻu gāue fakalotu, ko te ʻu gāue fakaʻapositolo ʻe koutou fakahoko ʻi te ʻaho fuli. Mālō ia Soana, ʻe momoli pē taku ia fakamanu, fakatomuʻa kiā nātou ʻaia mai Hihifo ki Hahake ki Muʻa nei, ʻo fēia pē leva ki Futuna. Pea mo nātou fuli pē ia ko te kau Lesio ʻo mālama nei ʻe hahaga mai ʻi te afiafi ʻaenī, ke mātou maʻu tuʻumaʻu ai pē ia te laumālie ʻo te kautahi. te feʻofaʻofani, kae tāfito pē te ʻofa ia mo te faʻa kātaki, Soana. He kapau mole kita maʻu ia te laumālie ʻaē ʻo te Lesio, ʻe mole feala ia ke ʻi ai he koga ʻe lelei ʻi te ʻaluʻaga ʻo tokita maʻuli. Fakahoko fuli pē te ʻu koga ʻaia ʻo fakafalala kiā Malia mo te Laumālie Māʻoniʻoni. Koia pē ia, Soana. Io. Ko ʻeni foki, Mekene, ko te ʻAho Tapu ka haʻu, ko te ʻaho ʻaia ʻo te ʻu faʻē, ʻe au toe tuku atu pē pea mo te faigamālie ʻaenī, naʻa ʻi ai pē hina ʻau kiʻi popoaki ʻofa ʻi te afiafi nei ke fia tuku age kiā nātou fuli pē ko te ʻu faʻē ʻe fakalogo mai, pe ʻe mamata mai, pe ko te potu ʻaenī ʻo siʻau faʻē ʻi te kiʻi temi faigamālie ʻaenī ʻi te Talanoa. Mālō ia, Soana. Pea ʻe au fakamanū atu pē ia ki te ʻu faʻē fuli pē ʻo toku kautahi, feiā pē ki te ʻu faʻē fuli ʻi mālama nei, tuʻa puleʻaga. Kae mole galo ai leva ia taku faʻē, Soana. Kua takoto ʻi te ʻaho nei. Mole ʻiloʻi te ʻaluʻaga ʻo te hoko atu ʻo te maʻuli pe ʻe taʻu ʻaenī ka haʻu kei mā fakatahi fēnei. Io. ʻE fakamālō lahi atu, Mekene. Mālō ia tou ʻofa, mālō mo tou loto mālohi foki tau haʻu ʻo vaevae tatau mai pea mo mātou ia te ʻu koga fuli ia ʻe tuha pea mo te maʻuli ʻo te kautahi ʻaenī ʻe ke takitaki ki ai ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna, pea mo foaki atu pē ia he loto mālohi foki kiā koe ke ke maʻu tuʻumaʻu mo te kātaki ki te fakahoko ʻo tau gāue ʻaia. Mo te faigamālie pē ʻe toe maʻu ke toe ʻavatu ai ni ʻu fakamanū ʻo te ʻaho ʻo te faʻē ka tou hoko atu ki ai te ʻAho Tapu kiā koe, ʻo feiā pē ki siʻau faʻē ʻo Sononefa pea mo te ʻu faʻē fuli pē ʻo te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia ʻi Muʻa nei, Hahake, Hihifo pea mo Sigave mo Alo, pea ke manūʻia pē sona hoko atu. Pea pē lā kiā Soana, feiā pē foki mo koe. Pea kiā koutou kāiga ʻe fakatahi mātou ʻi te lakaga ʻaenī, ʻe tou hoko atu leva ki te tuku atu ʻo te ʻu pāki ʻo te foʻi meʻe ʻa te kolo ʻaenī ʻo Mekene ko Utufua, nātou ʻaenī neʻe nātou kau ki te fakafiafiaʻi ʻo te ʻaho fakapalokia ʻaenī ʻo Muʻa, ʻuluaki ʻaho ʻo te māhina ʻo Maio ʻi te taʻu 2002. ʻI mako mālie pē ia Utufua. Kāiga, ʻi te lakaga ʻaenī ʻe tou hoko atu ki te tuku atu ʻo te ʻu pāki tāʻofi ʻo te fakatau meʻakai ʻa te kautahi ʻo te maʻu fānau ki Falani ʻi te taʻu 2002. Cʻest une bonne occasion pour les fidèles de la messe du dimanche dʻavoir à leur disposition des plats déjà préparés et des aliments non cuits. Une occasion aussi pour les exposants de vendre leurs produits. Une initiative que les membres de lʻassociation des parents dʻélèves boursiers de Hihifo ont pris pour apporter une aide financière à leurs enfants boursiers en France. Si nous le faisons, cʻest que nous savons quʻau mois de janvier, il n'y aura pas de versement de bourse pour la France. Vu les dispositions de lʻAssemblée, rien nʻa été fait encore pour lʻannée 2002. Et cette répartition se fera proportionnellement sur la participation des parents aux activités de lʻassociation. Pourquoi cette crainte de la part des parents dʻélèves ? Des appréhensions quʻils ont eues lorsquʻils ont su les dates de la commission de bourse, cʻest-à-dire vers la fin de ce mois et début du mois de février. Des appréhensions tout de même quʻils ont vérifiées auprès du service des bourses. Ainsi, ce matin, ils ont été reçus par le chef du service des bourses, qui leur a donné de plus amples informations. Je pense que cʻest un manque dʻinformation de la part des parents dʻélèves. Comme vous le savez, la règle de la comptabilité publique prévoit que pour lʻannée qui suit, le 1/12 sʻapplique. Cela veut dire en clair que les bourses de janvier 2002 seront payées normalement comme les autres mois. Et je pense que ce matin, ils ont été rassurés et cʻest un bien pour les parents dʻélèves, mais également pour les étudiants. Les boursiers de la France auront donc leur versement du mois de janvier comme les mois précédents. Toujours est-il quʻune petite aide financière de la part des parents dʻélèves serait elle aussi la bienvenue. Pea tou hoko atu leva ʻi te māholo fakatahi pea mo Malia Losa Paʻagalua ʻe ina tuku atu ia tana kiʻi hiva mālie ʻaenī "ʻE tā fia musika". Taku fagana tuku ke au avatu, ke ke logo mua pea ke fakaʻaoga. Kai tuku nei ta fakapapa kia tama tua ne muamua atu. Matakataka ta tafiafia ʻo fakamoʻoni. ʻE tafia musika. Matakataka ta tafiafia ʻo fakamoʻoni. ʻE tafia musika. Talaga hota temi pea tamana tui. Faiva taku ʻi tou feofaofani. He kua tuva he te tokotahi, gaue kele pe faiva ʻi te tai. Poto ukalele pea fatu hiva ihi, tuku ke au hiva mo fakamalimali. Matakataka ta tafiafia ʻo fakamoʻoni. ʻE tafia musika. Matakataka ta tafiafia ʻo fakamoʻoni. ʻE tafia musika. Talaga hota temi pea tamana tui. Faiva taku ʻi tou feofaofani. He kua tuva he te tokotahi. Gaue kele pe faiva ʻi te tai. Poto ukalele pea fatu hiva ihi. Tuku ke au hiva he au nali ai. Matakataka ta tafiafia ʻo fakamoʻoni. ʻE tafia musika. ʻE tafia Musika. Pea ʻaki ia te hiva mālie neʻe tuku atu e te faʻē ʻaenī ko Malia Losa Paʻagalua, ʻe mātou fakamālō lahi atu ai kiā koutou neʻe koutou fakatahi mo mātou talu mai ʻānānai. Ke manūʻia pē kāiga ia te ʻaluʻaga pea mo te hoko atu ʻo te pō kātoa ʻaenī, ko mātou tauʻine pea mo ʻofa atu.